Irae, ma kani parfum aka Aba Nias, kai parfum nama weha ke. Aba Nias. Au cau? Ti bade parfum mada? Hah? Parfum au? Irae, aina coro-coro ita, dosa ka. Ti bade. Irae de, disa sake? Ede si ita disa sake. Iya, dosa, ti bade. Dake, mada bincio, de ka dosa weki de. Kanu mari. Parfum mada ni, parfum. Ne, anu to da wara de. Ake ku parfum mada re, ambi de poda na re, ake ku parfum re. Au si tere? Inae, coro-coro ma mbuda e ka kacamata. Ke, ke tio. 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 Irae de. De, au ro ke? Daisy Demon. De, ake taho parfum mada re ka mengi ke, bonis ngeke mina mone ku mada ke. De lai mina na, lai mina mone lo, parfum. Ta nuntu caru ngolo na. Ca. Ala, Ina. Ede kombi weha kaina ke ba caru ngolo parfum. Ba caru ngolo parfum mada ambi weha kaina ke jo. Sama caru co'ina e. 40 pa co'ina ke, Sa'e. Pala nggomi sawai si. Ti ok di sawai ni. De pone da mpanga ke mo. Ede pala mpanga kaina sa ke ba sawai mada parfum. Ma kento e, ma kento re weli, aina mpanga.